Segunda vegada güei que esplico un pocoñín por qué tuve la idea, la aventura casi suicida de sacar un llibru de poesía en estos tiempos que cuerren. Y fice un poco, pues, por tres coses. Yo nun me presento porque tol mundu más o menos sabéis quién soi, ¿no? Bueno, llámome Elena Trexu Fombella, soi escritora. Entós, porque por ahí xente que nun me conocía, entós vos sí me conocéis, pues digo yo, ¿no? Entós, la Poética de Muyeres 2014 ve la lluz por tres causes. La primera, bueno, casi son les dos en par, pero va 10 años, que agora nun tengo'l llibru, nun lu truxe, pero bueno, ta ahí, Rafa tienlu en la estantería. Sacamos una antoloxía de muyeres poetes asturianes en el 2004. Delles muyeres que tán equí güei y que saben, muncho repetilo, Isabel de Fausta, la veterana, que merez, que, desde luego, agora nun me paez, un aplausu porque fue la pionera, la muyer que yá en los años ochenta y tantos presentó programes en la radio en llingua asturiana. Luego fue como embaxadora de la llingua asturiana por Europa alantre, y continúa tirando p'alantre el so bon llabor creativu, nun namás lliterariu, nun namás poéticu, sinón que tamién tien obra en prosa per bien fecha. La más moza, bueno, ando espurriéndome así, pero bueno, soi un poco caótica yo, entós, bueno, pues caótica. Ye esta mocina que yo descubrí, quedé plasmada, que tien 13 años, ya que tenía tovía 12 cuando escribió esi poema que va lleer, tien más coses escrites, tuvo premios, equí nel llibru vien si lu mercáis, lo cual agradezse. Vien el currículum, tolo que fexo y tolo que queda entá por facer. Si anicia d'esta activa, pienso que cuando yo nun tea equí, Laura García Calvo va ser conocida en toos sitios. Entós, yo, cuando abrí les páxines de Formientu, una revista que se llama Formientu, digo que primero nos decidimos l'antoloxía poética de muyeres 2004. Eso diome un poco d'emburrión pa dicir, bueno, ¿y por qué yo de 10 años nun vamos sacar otra vuelta una poética de muyeres? El títulu nun lu tenía tan claro, si iba ser Antoloxía de Muyeres 2014, Segunda Antoloxía de Muyeres, nun me prestaba muncho. Y un día, así de repente, en la cama, un discursu que te vien, como te vien un poema, te vien un, pues vínome lo de Poética de Muyeres, te da pa que suene bien. Entós, decidílo por eso, pol aniversariu. Yo, cuando me pongo a mirar Formientu y veo delles moces, venteañeres, trentañeres, con una poesía per bien fecha, guapa, prestosa, bien fecha, bien escrita, per bien encadarmada, mui variada, muyeres universitaries, muyeres con un currículum de cayer de culo delles, de algunes músiques. Entós pensé qu'esa poesía, meyorándose, con toos mis respetos pa la revista Formientu, que tien tamién la valentía de sacar Ignacio Galán, pues nun tien que quedar namái en una revista, esto podía tar incluido en un llibru. Y si d'aquella yéremos 13, lo que tenemos en l'antoloxía de muyeres poetes asturianes, yo púxeme a contar y salíenme, pues, como ventitantes muyeres xóvenes. Y depués tábamos nós, tábamos les veteranes, les anteriores. O sea, cuatro xeneraciones. Entós pedí a Ignacio, porque, claro, yo nun recurso, que m'enviare tolos correos de les muyeres moces pa poneme en contautu con elles. Nun había solo ses muyeres moces, esto ye un incisu que voi facer, y a l'Academia otres muyeres que yo nun conocía o que nun conociere o que vi na revista de les Lletres, pues veía los sos poemes n'occidental, cuatro muyeres occidentales. Y entós tamién dixe, bueno, pues envíame'l corréu d'estes muyeres que, y l'occidental, hai que caltener l'occidental, hai que conservalo, hai un riesgu de que se pierda, dígolo porque prácticamente nun hai poesía n'occidental primero de los cuarenta y tantos, 50 años que tengan les muyeres ni homes. Nun hai prácticamente poesía escrita n'occidental de venteañeros ni trentañeros. Esto ye un riesgu. Esto ye bastante alarmante. Entós unvióme too, yo púxeme en contautu con elles, prácticamente toes retrucaron, agradeciéronme, unes tardaron muncho, otres tardaron menos, otres tardaron... Prefiero dicir yá, bueno, Vanessa Gutiérrez, la probina, ta trabayando ahí un petargón esta vegada equí porque ta grabando. Y, bueno, pues cuando me di cuenta, resulta que yéramos una montonera de muyeres. El problema tamién yera económicu, porque, claro, una solicita subvenciones, tamos como tamos, y yo dixe: "Sea como sea, de la manera que sea, eso tien que ver la lluz". Y cuando púxeme a sumar, dime cuenta que yéramos 28. Dos, yá seriosamente yá nun tán con nós, Nené Losada y Teresa González, les demás tamos toes equí, vives. Y elles tamién tán vives, los llibros. Entós, bueno, pues digo, bueno, pues hai que ponese a ello, hai que tirar p'alantre. Me envíen los currículos, hai currículos pequeños, hai currículos medianos, hai currículos más llargos, hai poemes de toda triba, y lo que más me prestó fue que cuando me enviaron los correos y les esto, dábanme les gracies, como por reconocimientu de que d'una vegada visibilizárase en un volume, una mayoría en un volume, el so llabor. Y a mí eso que se me pasé un veranu caóticu, tuve que tar lleéndome currículos, faciendo dos currículos, tuve que facer un currículu, tuve que facer otru currículu, nun miro a naide, tuve qu'escoyer poemes de xente que me mandaba una carrapotada de poemes y que yo escoyera. Luego tamién había una cantidá de versos, porque, claro, por cuestión de subvenciones nun podíamos allargarnos hasta l'infinitu. Y nun podíamos pasar, más o menos calculando, d'unos 30 versos, fueren en dos poemes, fueren en tres, fuera un solu, de cada una de nós. Y fue lo que yo insistí en forma. Por favor, entós llegábame poemes, pero no me llegaben los currículos. O llegaba el currículo y no me llegaben los poemes. O como Laura, que envióme currículo y poemas xunto, y yo tuve que ahí andar desviando qué ye lo que realmente quería decir, y otra vez, nada, envié el currículo, bueno, hubo mucho llabor, mucho trabayu, pero con mucha ilusión, con mucho enfotu. Yo enviaba los correos diciendo: "Esto va a ver la lluz, esto va a surdir, y va a haber un Seronda", porque un Seronda ye la estación que en el 2014, en el 1914, en un país piquiñín llamáu Bosnia, había un imperiu austrohúngaro en el cual mandaba un archiduque que se llamaba Fernando Francisco, no me acuerdo si era Fernando Francisco, Francisco Fernando, y de su muyer. Y era de un dominio despótico, absurdo, autoritario, prepotente sobre Bosnia. Entós, la mocedá bosnia estaba hasta mucho más arriba de les ñerres de que el so pueblu tuviera dominao por el imperio austrohúngaro. Entós, traigo aquí el recorte del periódico porque hay un señor, el rapaz que, porque primero, cuando tuvo el atrevimiento el señor Francisco Fernando, el archiduque de Austria, y la muyer, de dir en visita triunfal, o sea, podéis imaginaros a Franco, ¿no? Cuando hacía eses visites triunfales, porque sois mozos, no, pero ya lo sabéis, con el coche y todo aquello. Entós yeren dellos mozos que taben puestos d'una manera mui controlada per es cais. Si fallaba un y el coche seguía, pues taba l'otru, y si fallaba l'otru, taba un terceru. Bien, polo visto, el primeru falló. La bomba fue, dio-y en el cobru al archiduque y cayó y nun españó, cayó a la calle. Sigue el coche rodando, llega al ayuntamiento, discute con el alcalde, el archiduque, y se quería matar. Dice: "No, no, no sé, no sé". Continúa peles cais, en un llugar de lo más idóneo, tienen otra bomba, y esa bomba españa en suelo, pero nun-yos pasa. Parece como que estaben tocaos por la mano de Dios. Pero darréu d'eso, resulta que siguen y lleguen a un sitiu en el que había un rapaz que se llamaba Gavrilo Princip. Ese rapaz tenía 19 años, entonces no tenía bomba. Él estaba mal suministrado, o no sé, de alguna manera creyó que eso yera lo más eficaz. Pero como tenía fame y todas esas cosas, entra en una tiendina a mercar un bocadillo. Entra a la tienda a mercar un bocadillu. A ver, metanto esperaba y no por archiduque, oye, pues almorzar, ¿no? Entós velos que apaecen. Coño, a total debe ser que pasó el bocadillu, agarró la pistola y de dos tiros dexó el imperio austrohúngaro ensin dos archiduques, el matrimonio perfecto. Entós, bueno, lo que pasó, pues dice, la casualidá lo que fizo fue crear una catástrofe. Dice, una montonera de coincidencia, estoi tornando de castellán, de un error del chofer que permitió al nacionaliegu serbio Gavrilo Princip, que no, yera mentira, que no yera serbio, yera bosnio, pero bueno, asesinar al archiduque austriaco en Sarajevo fai un sieglu. Queda todavía un descendiente, queden dellos descendientes, no descendientes, perdón, sino que nunca tuvo fíos, le metieron a la cárcel de seguido, morrió en unos años, pero sobrinos nietos de él le dijeron que precisamente él no yera un terrorista, que lo que quería era llibrar a Bosnia de la dictadura del Imperio Austrohúngaro. Entós yo pensé, bueno, lo que no puede ser ye que porque asesinen a unos archiduques, entame una guerra tan bestial, una guerra tan llaceriosa, una guerra espantible, una guerra en la que morrieron 16 millones de persones, de la que bien de poetes, como pongo yo aquí en el llibru, bien de poetes tamién morrieron porque obligáronlos, sobre todo poetes ingleses, obligáronlos a alistase y a ir de soldados con 18, 19 añinos. Hai uno concretamente que ye William Owen, que era un poeta de lo meyor, creo que, bueno, no me acuerdo exactamente la fecha, si morrió con veintitantos años, firiéronlo, tuvo en el hospital, escribió coses perguapes, volvió al frente porque lo obligaron, y allí quedó pa siempre. La so poesía musicóla Benjamin Britten. Hai otru poeta xudíu, Isaac Rosenberg. Esti fizo un poema tamién mui, bueno, col humor especial que tienen los xudíos, que xuega con un mure, con un ratón, xuega con un mure en la mano, como si fuera una cosa, dice: "Mire, y agora tas conmigo, pero a lo meyor dentro d'un tiempu tas en les manes alemanes. O sea, agora con manes ingleses y llueu con manes alemanes". Y el mure dando saltiquinos en la mano. Entós, lo que no puede ser ye que porque morrieren dos archiduques, quedara una guerra que duró 4 años y que escurrióse d'esmenu, no sé mui, bueno, sé mui porque sí, por la prepotencia, por la chulería d'Alemania. Alemania, cuando vio que les coses nun diben como teníen que dir, como fai davezu, como fizo en la Segunda Guerra Mundial, amenazó a Francia y a Inglaterra con priva-yos de les armes si no entraben en el xuegu de la guerra. Digo lo del xuegu d'una manera macabra. Evidentemente, Francia y Inglaterra nun taben pol llabor, pero viéronse obligaos porque sí o sí. Pero como no-y bastaba eso, allargóse hasta Turquía. En Turquía, el sultán aceptó mui de buena gana, mui afalagado él y mui contentu de que fuera un alemán d'alguna manera a pedir en favor que lo ayudaren en la campaña contra Rusia. Estuvo muy contento, estuvo considerando los rusos. Entonces, menú, pues en Turquía, como no se llevan tampoco bien con la minoría étnica armenia, pues por culpa de la guerra, resulta que acabaron, ya sabéis, el xenocidio armenio. Entonces, a les muyeres de los intelectuales, de xente conocida, de xente sobresaliente, de líderes, violaron a toes y luego matáronles. Esto ye, que los dos tiros a Gavrilo Princip fizo que miles de muyeres fueren violaes y asesinaes, d'alguna manera, ¿no? Aquí, en España. Eso ye lo que quería decivos, y ya lo dixe, la primera causa fue el aniversario de la antoloxía, el segundo fue que la visibilización d'estes muyeres poetes, nes que tengo una gran confianza, nes que tengo una gran esperanza, porque luego cuando los voy conociendo, hay quien está trabayando, quien está estudiando, quien está faciendo coses al empar, hay quien como la viola, como, y no ye porque agora nun vien porque está de evaluaciones, Naomi Suárez, ye viola en la OCAS, en la Orquesta de Cámara de Siero, ye profesora de música y profesora de asturiano, tiene 25 años, entonces, y hai otres muyeres que, ata que enfermera, y la fía d'un académicu de la llingua, Irma Quevedo Pedralles, que seguro que no está aquí, que tamién por cuestiones de llabor hai bien de moces que nun tán aquí güei, lo cual ye p'agradecelo por una causa, por otros no, porque no les veis, pero sí en la obra. Entonces yo digo aquí, y permitidme que lea todo este cacho, un poco llargo, pero esta Poética de Muyeres 2014 aconceya en esos páxines cuatro xeneraciones de muyeres poetes. Va 10 años apaeciera l'Antoloxía de Muyeres Poetes Asturianes, y toles que tábamos nella volvemos por derechu propiu, por voluntá y por convicción, con obra nuevo, la mesma ilusión y el mesmu enfotu. Más qu'anguaño, un garapiellu de poetes moces entren na poética con decisión, respetu, plumiando poesía d'una guapura formal, fondu llirismu y corrección llingüística ablucante. Muyeres de formación universitaria, unes estudiando, otres trabayando, delles faciendo entrambes coses al empar, cultes, preparaes, informaes, madures, pese a la so edá, responsables, sabiendo perbién lo que quieren y diendo a por ello, muyeres que col so bon facer defenden, dignifiquen y caltienen una estaya mui alta na nuestra estimada llingua. Entós, ye por esto. Quiero decir, vuelvo a tratar lo mismo, lo mío ye como una obsesión, o sea, lo mío ye, si no se dice, bueno, que les, y no me mires, porque no me avise porque acaba de oírme, va dos horas, decirlo en la radio, y ya, les comunidaes con llingua propio tienen una subvención añal de 862.000 euros. Teniendo en cuenta que la demografía d'Asturies ye inferior a la d'eses, sobre todo a la de Cataluña, y tamién menor que la de Galiza, si n'Asturies existiera la troncalidá, tamién estaría respetada y dignificada, y no que los profesores, la llingua y los profesores que dan llingua asturiana no tendríen que dir en estes condiciones penoses y agóniques per eses carreteres d'Asturies en plenu inviernu, pues a dar media xornada de clase de llingua asturiana, corriendo deprisa, en un contestu de perxudicándose emocionalmente, físicamente, el coche que yá nun tira, etcétera, etcétera. Yá lo dicía nuestra Fonseca, va 20 años, el coche del maestro yá nun val pa nada. En darréu d'esto, amás, no solamente esto, la xente ve muncho la televisión, entós, por exemplo, esos 862.000 euros, amás de servir, repartiéndose equitativamente, xestionándose con dignidá, con transparencia y con equidá, daría a lo meyor, pues, para que la troncalidá, con esa troncalidá, la llingua tuviera un rigor y un respetu, que evidentemente había llingua tolos díes, o prácticamente tolos díes. Porque, bueno, yo no entiendo tampoco mucho si toles asignatures danse tol día, o por lo menos daríense no media hora como está faciéndose agora, que cada vez lo retayen más y lo retayen más. Y luego, pueden facese series mui guapes d'escritores en llingua asturiana, no digo por mí, entamaríase, por exemplo, por los más antiguos. Sería mui guapo ver obra d'Antón de Marirreguera representao en una serie, el doblaxe de películes, que se tienen que estar doblando ahora d'una manera pidiéndose de subvenciones, dóblense poques, dóblense mui poques, manténense nun se doblen. Faríase teatro, y los rapazos y rapaces que están en la ESAD, que ye una escuela de lo meyor asturiana, porque esta xente, en el momento que llega a Madrid, atopen trabayu, peor o meyor, pero atopen, ¿no? Nun tendríen que estar colando fuera, o colaríen fuera y luego reconoceríenlo. Yo ayer vi una película de La 2, una catalana, estaba en catalán con subtítulos en castellano, La plaga. Esta película, pues, ye mui endogámica, realmente, y menos, aunque, bueno, hai una rapaza que trabaya, que ye una filipina, pero todos los demás son catalanes. Hai una paisana de 88 años catalana que ye una pasada cómo se expresaba el catalán d'ella. Y entós, esta película de solo tuvo premios en Berlín y tuvo premios en Cataluña. ¿Qué pasa? Que había perres. Y como hai perres en Cataluña, pa facer películes, pues, facer en catalán. Pero luego no queda solo en Cataluña, hai que fue a Berlín. Pues estes películes asturianes, pues, pueden ir onde sea, ¿no? Pues yo ya no me digo que ya la lliteratura, ya nun barro pa casa, ya no digo, no, y con eses perres, pues no, los escritores también, no, estoi falando de la pantalla. Falo de la pantalla. La pantalla de la televisión, la pantalla del cine, el doblaxe y munches otres coses que se pueden facer. Y sobre todo, cuando abriéramos a Google, no nos pondía catalán, castellano, galego, euskera, sino que tamién pondía asturiano. Y bueno, yo ya falé demasiado. Falé más güei que luego en una semana. Entós yo ya me callo, ya no digo más, hasta que tenga que lleer el mi poema. Voi a leer un mui pequeñu, como un haiku. Y entós doi la... Y perdonái la chapa que vos di, como diz la mocedá. Agora quiero, o sea, bueno, no, invito cortésmente a Sabel de Fausta a que, porque ella ye la mayor y que dure mucho, Sabel, que yo le quiero que dure mucho, que estuvo na otra presentación y vien güei aquí, que llea ella lo que quiera. Yo tamién tuvi qu'escoyer el poema, escoyí yo ese poema. Yo aquí esta señora ye la texedora y la filandera. Y pongo debajo, entre comilles, entre eso, entre, ¿cómo se dice? Eses cosines así, bueno, dramatización. Ya la otra vez cuando presentamos el libru ya lo expliqué yo más o menos. Cuando yo escribí esti poema, casi lo fice como un xueguín, como un xuegu. Y digo yo, bueno, voi a poner como si fuera una obrina de teatro, pero así en versu. Y luego pensé yo, esto así, no sé si ye un poco pedantuelo, pero no sé. Y con el mieu esi de que era así un poquitín tal, no cogía preciu. Y un versu que no cogía preciu, fui dejándolu. Bueno, está publicado en muchos sitios, pero fui dejándolo. Y cuando veo que me llamen pa esti llibru y tal y eso, pues veo que me escogieron esti. Y dije yo, bueno, anda. Dice que-yos gustó mucho, que-yos prestó mucho. Digo, pues mira, alegróme, a lo mejor después de los años resulta que está más guapo de lo que yo pensaba. Entonces, ye eso, ye una especie de, como obrina de teatro, con unos personajes, y ya más o menos vais a daros cuenta de cómo ye la cosina, a ver que vos preste. Entonces, ye dramatización. La texedora ye la muyer. Esto ye la explicación, ¿eh? La explicación. La filandera ye'l destín. Y el filu ye la vida. Entonces, el primeru ye la mocedá. Y diz: Texe que texe la texedora, ruxe l'aguya, cimbla la llana, blinca'l duviellu, y hora tres hora texe guedeyos color bermeyo na ventana, cola mañana la texedora. Vida, destín. Fila que fila la filandera, rincha la rueca, el fusu al cielu, fila les febres y xera, xera, esmesa filos que dexa'l xelu, faciendo flecos la filandera. Ilusión. Texe que texe la texedora, fila que fila la filandera, texe suañando cola so vida, texe texiendo la vida entera. Desespero. Sigue filando la filandera, y yá nun texe la texedora. Les ilusiones cola cruxía esaniciaron, cincaron fuera. Suicidiu. Fila que fila la filandera, la filandera filando ta. La texedora fiende la febra, la texedora nun texe más. Muerte. Cayó l'aguya, paró'l duviellu, el llin reposa y esnala'l día, y aquel guedeyu color bermeyu tornóse albu na tardecida. A ver. Que no tengo por dónde pasar. Pues hala. Bones tardes, toi bien contenta de tar aquí y gracies a Elena y a Ignacio por incluyime nesta antoloxía. Bon, el mio testu, como podríes reparar, ye reivindicando un poco la paz, que ye'l mio xéneru favoritu a la hora d'escribir. Y tan falta nestos tiempos que cuerren, y sobremanera pensando na cantidá de neños de mi edá que tienen que sufrir. Pero nun menos les muyeres, que son sufridores desde que nacen hasta que mueren. Por eso, esti llibru ye un gran homenaxe a toes eses muyeres lluchadoras que lluchan por un mundu d'igualdá. Dalgunes tenemos un sueñu, que algún día les muyeres y los homes sean consideraos por un igual, porque lo que camuda'l nuesu planeta ye la conciencia, y lo que crea la conciencia ye la educación. Bueno. Esta ye la Malala asturiana, ¿sabes? La moza esta que... La Malala asturiana. Que dieron ahora el premio Nobel. Sí. Pues esa ye la Malala asturiana. Malala. Nel mundu que yo quiero crear. Nel mundu que yo quiero crear, si toos vamos xuníos, xuníos na verdá, siempre vamos tar felices de lluchar pola paz. Queremos que reine la llibertá, y pa eso la paz hai que respetar. Si toos un mundu queremos crear, y si xuntos queremos vivir, ningún arma tien que subsistir. Nós, que somos el pueblu ciegos colos güeyos abiertos, vamos tener que buscar un rayu de lluz que nos guíe a la esperanza. Namás que con palabres vamos tener una vida d'ilusiones y nun d'horrores. Dicen dalgunos que la guerra nun tien nome. Lo peor de la guerra ye que tien nome. Berros de rabia que la miseria rinca, madres murnies, neños güérfanos. Por eso, nun emporquemos les palabres, que con elles podemos crear amor. Vamos tener que ser arrogantes nesti mundu, pues el mínimu dolor ye bien fondu. Y si de verdad queremos tener paz, nel nuesu corazón vamos tener qu'atopar, porque nel mundu que yo quiero crear, si vamos uníos, toos xuntos, vamos atopar la paz. Entra ensin priesa, sele como una nube, que nun te sientan, descalzu una nueche como la lluna en cuartu entra pela ventana. Métete na so cama y na cocina, nel sueñu tontu de la neña durmía. Pon-yos caparines y ruseres, debuxa sonrises enriba la manta. Acalla los coches tres les ventanes. Pon lluces blanques escontra'l mieu. Faite collazu del vientu que cancia. Na nueche collacia, reparte tos besos con deos de pluma, ensin que se decaten. Vete enantes de que'l día rellumbe, entrega-yos perú cola so promesa de soles. ¿Cuántos años tienes? Ahora, sí. Muy bien. Esther Prieto, por favor, que... ¿Cuántos años tienes? Ahora, sí. Muy bien. Esther Prieto, por favor, que... El de To cabeza neña. Ta dedicáu a Juan, un sobrín, cuando yera piquiñín. Esi xestu tolos díes repetíu de cariciar to cabeza neña con mio mano, si lu viera daquién de fuera, un estranxeru, qué poco diba saber que vengo d'un llugar que llamen casa, qu'apellida patria y noma los ancestros. D'esti xestu tantes veces repetíu, poco diba saber quien nada sabe, que los sienes ataron mio mano a so mano, por más que yo escaeciera casa, por más qu'esborrara patria y de los ancestros diga apenes nada. D'esti xestu tantes veces repetíu de poner mio mano en to cabeza neña queda un dolor malapenes alvertíu, y estos deos, heriedes de los suyos, qu'heredó quiciabes de so madre, acaso del padre o del tíu aquel que yera cura y guardaba pa él los llibros de casa. Bueno, quería agradecevos el brinde a participar en el acto de güei y la iniciativa de facer una antoloxía de muyeres, que yo creo que Esther y yo tamos d'acuerdo les dos que ye una cosa mui, mui importante. Hai que mover la lliteratura de muyeres. Porque, bueno, ye, digamos, andamos siempre un poco azacanaes con la crianza. Bien, voi lleer un poema que ta en boca de una muyer de pueblu y que resume, ye el comienzu de un llibru mío que ta en boca, pues eso, de una paisana del pueblu que va faciendo alcordances y resume un poco lo que ye la vida d'ella, ¿no? Ye La moñeca. Yo yera una nena que nun sabía lo que facía. Cuando salí en estáu, mio madre tiró al fueu la moñeca. Ya díxome llorando: "Polo menos tenéis onde vivir". Cambié de pueblu ya de casa. Ya nunca más volví a xugar. Bueno, pues ahora. Yo soy muy, muy telúrica, me parece mucho que las estaciones tienen que ser estaciones, sea primavera, seronda, primavera, seronda, el verano, el invierno, pero cada una, aunque lo hayan nombrado así, ¿no? Tienen que existir, y no que se allargue el branu a lo farto, o que eso, por el cambio climático, por la acción humana o por lo que sea, ochobre parezca branu y todo eso. Entonces, a mí ta esmoleciendo mucho, sabemos que está perxudicando económicamente los países, l'agricultura, la salud de les persones. Esto crea alteración emocional, irritabilidad. Entós, sobre todo el mes d'ochobre, que ye tan guapu, pues encuentres como a la metada d'ochobre menguar el calor, entamar el arume de les castañes, el aire de les castañes, el olor, y ya prestar ponese la ropa de seronda, pues aquello allárgase y allárgase y allárgase, y ya, y por más que te preste mucho el branu y ir a la mar a bañase, que apurre mucho bientar, cada cosa a su tiempu, ¿no? Entonces, por eso digo: hibridez d'ochobre. Anicia entá d'un xeitu braniegu y tarrez trocase en lluz de seronda. Bueno, voy a lleer otru más porque los míos son tan curtios que si no... Por eso digo de la mar, que tamién me presta la mar mucho. Yo, cuando estoy dentro del agua de la mar, tengo una sensación de plenitud, de intensidad, de bientar, de, bueno. Yo como un amante fiel, ¿no? De la mar. Colaren. Apuerta la recordanza del branu esmucíu y la caldia soleyera axelando corales. La mar, estoyu d'arume, apellídame d'un xeitu melgueru pa somorguiar darréu nella esti cuerpu gastao. Bueno, pues. Aquel árbol, de Nené Losada. Ta en asturianu occidental. Aquel árbol. Aquel árbol, aquel que naceu a la vera'l ríu, foi medrando col tiempu. Güei ya un xigante de troncu forníu, llen de fueyas las canas ya de paxarinos. Lo mesmo que l'árbol, you medrei xunto al ríu escribiendo poemas. Y agora que ya tán nos llibros, al pasar las fueyas, parezme ver paxarinos como aquellos del árbol que naceu a la vera'l ríu. Era estupendo tamién. Sí, era estupendo. Sí, que además, bueno, teniendo en cuenta que no tuvo formación, que era absolutamente una mujer que leería muy poco y menos en occidental, entonces, eso sí, sí. Basábase na poesía popular, sí, pero facíalo mui bien, pues. Bueno, pues otra muyer estupenda que foi María Teresa González, que morrió mui nueva y que tenía una gran sensibilidá. Debuxa na mio cara. Debuxa na mio cara una sonrisa grande, y nel pelo pinta ñeros onde aliten enceses les caricies. Cubre el mio cuerpu de caminos abiertos al devalu, un puertu onde s'adientren, cansaos d'aventures, los recuerdos, al abeyu l'olvidu. Pero nun pintes enxamás nos mios güeyos llárimes que manquen al andar, nin súpliques, nin reproches que me faigan pequeña. Debuxa nes mios manes un saludu cuando me digas adiós. Bueno, si queréis, como nun hai más poetes, voi aquí yo. Si queréis decir algo, o Marta, o Marcelo, o, bueno, que dixiste eso, que muchas gracies por eso, porque fai falta más poesía de muyeres, ¿no? Y yo, ya que tais, vuelvo a agradeceros que confiarais en mí otra vuelta.